ⴰⴷ ⵏⵣⵡⵉⵔ ⵙ ⵍⵄⴰⵏⴰⵡⵉⵏ. ⵉⴱⴷⴷⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⴳ ⴱⵓⵙⴽⵓⵔⴰ ⵅⴼ ⵓⵏⵏⵓⵔⵥⵎ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵉⴽⴽⵉ ⵏ ⵓⵣⴷⵓⵖ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵏ 400 ⵏ ⵜⵡⵊⴰ ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵍⵍⴰ ⵜⵄⵉⵛ ⴳ ⵓⵣⴷⵓⵖ ⵓⵔ ⵉⵍⵉⵇⵏ. ⴳ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵙ ⵔⵔⵉⵢⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵙⵙⵉⴷ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ, ⴳ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⵔⵙ ⵓⴼⵓⵙ ⵅⴼ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⴰⵙⵉⵎ. ⴳ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵉⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⵍⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2013 2014. ⴰⴽⵛⵛⵓⵎ ⴰⴷ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵎⵓⵛⵉⵏ ⵡⵓⵇⵔⴰⴱⵏ ⵉ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ. ⴳ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⵜⵛⵎⵍ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵙⵏⵜⵉ ⵉⵍⵍⴰ ⴰⴽ ⵜⵜⵡⵓⵔⴰⵏ ⵙⵉⵙ ⵙ ⵍⵖⵍⵍⴰⵜ ⵜⵉⵇⴱⵓⵔⵉⵏ, ⴳ ⵎⵉ ⵎⵓⵏⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵚⵏⴰⵢⵄⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⵃⵔⴰⵢⴼⵉⵢⵏ ⴷⴰ ⵉⵙⵙⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⴷ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵉ ⵍⵎⵔⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴰⴷ ⵏⵙⴼⴰⵍ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⴳⵍⴷⴰⵏⵏ ⴳ ⵉⴱⴷⴷⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⴳ ⴱⵓⵙⴽⵓⵔⴰ ⵅⴼ ⵓⵏⵏⵓⵔⵥⵎ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵉⴽⴽⵉ ⵏ ⵓⵣⴷⵓⵖ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵏ 400 ⵏ ⵜⵡⵊⴰ ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵍⵍⴰ ⵜⵄⵉⵛ ⴳ ⵓⵣⴷⵓⵖ ⵓⵔ ⵉⵍⵉⵇⵏ ⵉⵜⵜⵓⴱⵏⴰⵏ ⵙ ⵍⵇⵣⴷⵉⵔ ⴳ ⵓⴷⵡⵡⴰⵕ ⵍⵄⵟⵓⵕ ⴳ ⵓⵙⵓⵏ ⴽⴰⵍⵉⴼⵓⵔⵏⵢⴰ. ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵜⵓⵙⴰ ⴷ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵍⵎⵓⵏⴷⴰⵎⵉⵊ ⵉⵣⴷⵉⵀⴰⵔ ⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ 240 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵔⵀⵎ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⴼⴷⵡⴰ ⴰⵎⵖⴰⵔ. ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵉⵣⴷⵉⵀⴰⵔ, ⵉⴱⴷⴷ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵢⵓⵛⴰ ⴱⴷⴷⵓ ⵏ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵖⴰ ⴷ ⵓⵛⵏ ⵜⴰⵣⴷⴷⵉⵅⵜ ⵉ 400 ⵏ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵣⴳ ⵢⵉⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⵏ ⵓⵇⵣⴷⵉⵔ ⴳ ⴷⵛⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⵟⵓⵕ ⴳ ⵍⵃⵉⵢ ⵏ ⴽⴰⵍⵉⴼⵓⵔⵏⵢⴰ ⴳ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ. 40 ⵀⵉⴽⵜⴰⵔ ⵜⴰ ⴷ ⵔⵡⵙⴰⵄⵜ ⵎⵉ ⵅ ⵉⵜⵜⵡⴰⴱⵏⴰ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⴰ ⵉⴳ ⵉⴱⴷⴷⵏ ⵅⴰⵙ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⵄⵓⵎⵔⴰⵏ ⵓ ⵜⴱⴷⴰ ⵜⵅⴷⴷⵎ ⴳⵉⵙ ⴷⵓⵏⵏⵉⵜ. ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴰ ⵏⵏⵉⵜ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰ ⵄⴰⵡⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵡⵊⴷⵏ ⴳⵉⵙ 285 ⵍⴱⵓⵇⵄⴰ ⵍⵎⵓⵡⴰⵣⴰⵏⴰ ⵓ ⴰⴷ ⴱⵏⵉⵏ 1129 ⵏ ⵜⵣⴷⴷⵉⵅⵜ ⵍⵉⵊⵜⵉⵎⴰⵄⵉ ⵓ 75 ⵏ ⵜⵣⴷⴷⵉⵅⵜ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ ⴳⵉⵙ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⴷ 110 ⵉⵎⵓⴽⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⴱⴱⴱ ⵓ ⵉⵇⴰⵎ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵇⴰⵄ ⵏⵏⵉⵜ ⴰ ⵙ 240 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⴷⴷⵔⵀⵎ. ⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰ ⵢⴰ ⵏⵏⵉⵜ ⵉⵏ ⵜⵀⴷⴼ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵇⴹⴰⵏ ⵅ ⵜⵣⴷⴷⵉⵅⵜ ⵏ ⵓⵇⵣⴷⵉⵔ ⴳ ⵏⵏⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵜⴰⵎⵇⵔⴰⵏⵜ ⵓ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴹⵎⵏ ⵄⴰⵡⴷ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵜⴽⵏⴰ ⵓ ⵜⵜⵡⴰⵄⴷⵔ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏⵙⵏ ⴰⵎⵓⵅ ⴳ ⵡⵉ ⵉⴷ ⴰⵙ ⵢⵓⵙⴰⵏ. ⵓ ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵢⴰ ⵄⴰⵡⴷ ⵢⵓⵛⴰ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵛⵛⵡⴰⵀⴷ ⵉ 10 ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵜⵏⵏⵉ ⵉⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⵉ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵉⵣⴷⵉⵀⴰⵔ ⴳ ⴷⵛⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⵟⵓⵕ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⴷ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⵉⴽⵏⴰⵏ ⵓ ⵜⵜⵡⴰⵄⴷⵔ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏⵙⵏ ⴰⴳ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵏⵙⵏ. ⴰⴷ ⵏⴷⵓⵕ ⵖⵔ ⵊⵉⵏⵉⴼ ⴳ ⵎⵉ ⵉⴷⴰⴼⵄ ⵍⵡⴰⴼⴷ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵉⵎⵓⵏ ⴽ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⵉⵅⴷⴷⴰⵎⵏ ⵉⵎⵀⴰⵊⵔⵏ ⴰⴽⴷ ⵉⵛⵓⵔⴽⴰ ⵏ ⵓⵙⵄⴰⵡⵏ ⵙ ⵍⵅⵉⵔ ⴷ ⵓⴱⴷⴷⴰⴷ ⴳ ⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⵉⵎⵀⴰⵊⵔⵏ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵡⴽⴽⴷⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵎⴰⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵖⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ, ⵜⵓⵙⵏ ⴰⴷ ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⵉⵃⵍⴰⵏ ⴷ ⵍⵊⵓⴷ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵛⴰⵔ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⴰⵍ ⵉⵜⵜⵎⵚⵕⵕⴰⴼ ⴷ ⴽⵓⵍ ⵉⵎⵀⴰⵊⵔⵏ ⵉⴱⵕⵕⴰⵏⵉⵢⵏ ⴷⵉⴽⵙ ⵉⵜⵜⵄⵉⵛⵏ ⴰⵎⵚⵕⵕⴰⴼ ⵉⵣⵉⵏⵏ ⵙ ⵉⵔⵙⴰⵍ ⵉⵃⵍⴰⵏ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⴳ ⵉⵎⵓⵔ ⴷ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⴰⵎ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⴰⵎ ⴽⵓⵍ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ. ⴰⵍ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴽ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⵜⵙⵙⵎⵖⵔ ⵙⴱⴰⵏⵢⴰ ⵣⴳ ⵍⵉⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵏ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵏⵏⴰ ⵉⵏⵣⵖⵏ ⴰⴷ ⵜⵃⴹⵓ ⵜⵃⴰⴱⴰ ⵅⴼ ⵉⵎⵓⵔ ⵏ ⵉⵎⵀⴰⵊⵔⵏ ⴷ ⵍⵍⴰⵊⵉⵉⵏ ⴳ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵏ ⵙⴱⴰⵏⵢⴰ ⴰⵙⵙⵏⴰⵟ ⵉⴷⵊ ⵍⴱⴰⵢⴰⵏ ⴷⵉⴽⵙ ⵜⵙⵙⵎⵖⵔ ⵙ ⵜⵜⵇⵔⵉⵔ ⵏ ⵍⵎⵊⵍⵉⵙ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵉ ⵉⵎⵓⵔ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵔⵙⵏ ⵙⵉⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵉⵏⴳⵔ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⵣⴳ ⵜⵏⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⵎⴰⵙ ⴷⴷⴰ ⴰⵢ ⵜⵄⴰⵡⵏ ⴳ ⵓⵙⵏⵊⵃ ⵏ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ, ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵎⴰⵙ ⴷⴷⴰ ⴰⵢ ⵜⴱⴷⴷ ⴳ ⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵎⵥ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⵙ, ⵢⴰⵡⴹ ⵖⵔ ⵉⵡⵜⵜⴰⵙⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵏⵀⵍⵍⴰ ⴳ ⵉⵎⵀⴰⵊⵔⵏ ⴷ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵉⵎⵓⵔ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏⵙⵏ ⵉⴽⵎⵎⵍⵏ. ⵅⴼ ⵛⵛⴰⵏ ⴰⴷ ⵏⵏⵉⵜ ⵏ ⵉⵎⵀⴰⵊⵔⵏ ⵙⵙⵎⵖⵔⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉⵜ ⵎⴰⵙ ⵜⴰⵙⵔⵜⵉⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵏ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵜⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵕⵕⴰⵢ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵏⵏⴰ ⵉⵡⴽⴽⴷⵏ ⵎⴰⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵢⵓⵖ ⵅⴼ ⵍⵃⴹⴰ ⵏ ⵉⵎⵓⵔ ⵏ ⵉⵎⵀⴰⵊⵔⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⴽⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵕⵕⴰⵃⵜ ⴳ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵏ ⵓⵙⵇⴱⵍ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵓⴼⵉ. ⵜⵜⴰⵡⵚⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⴷⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⴷ ⵍⵎⵊⵍⵉⵙ ⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵏ ⵃⵓⵇⵓⵇ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴳⴳⵓⵔⵏⵜ ⴰⴷ ⵥⵕⵏⵜ ⵜⴼⴰⵡⵜ. ⵜⵜⴰⵡⵚⵉⵢⴰⵜ ⵣⵉ ⵖⴰ ⵎⵎⵓⵛⵏⵜ ⵍⵃⵓⵇⵓⵇ ⴷ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵔⴰⵔ ⵉ ⵡⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵍⴰⴼⴰⵔⵉⵇⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⵀⴰⵊⴰⵔⵏ ⵖⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. نحن كدول أفريقية عبرنا عن استعداد. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵏⴳⴳⵓⵔ ⵏⵅⵣⵣⴰⵔ ⴷⵉ ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵎⴽⵓⵍ ⵉⵃⵜⵉⵔⴰⵎ. ⵍⵇⴰⴹⵉⵢⴰ ⵡⴰⵔ ⵜⵀⵎⵎⵉ ⵖⵉⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⵎⵛ ⵖⴰ ⵏⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵊⴰⵔⴰⵏⵖ, ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰ ⴰⵏⵖ ⵎⴰⵕⵕⴰ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙⵉ ⵣⵉⵛ ⵉⴼⴽⴽⵔ ⴷⵉ ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⵍⴱⴰⵛⴰⵔⵉⵢⴰ ⵜⵏⵏⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴰⵡⴰⵔⵏ ⴰⵙ ⵜⵜⵡⵓⵔⴰ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ. ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵉⵅⵙ ⵎⴽⵓⵍ ⵉⵊⵊⵏ ⴷ ⴰⴱⵕⵕⴰⵏⵉ ⵉⵜⵜⴷⴷⴰⵔ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴷ ⵉⵃⵙⵙ ⵙ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ ⴰⵇⴰ ⵜ ⴷⵉ ⵕⵕⴰⵃⵜ. ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵏ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ ⵎⵓⵀⵉⵎⵎⴰ ⴰⵟⵟⴰⵚ, ⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⵙⵉ ⵜⵎⵄⴰⵡⴰⵏⵜ ⵊⴰⵔ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵏⴰⴼ ⵍⵃⵍⵍ ⵉ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍⴰ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙⴰⴷⵓ ⵍⵇⵉⵢⴰⴷⴰ ⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⴰⴷ ⵉⵛⴰⵔⵛ ⴷⵉ ⵍⵇⴰⴹⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰ. La tutelle de Son Majesté est en train d'entreprendre un vrai projet pour s'adresser à cette question. La Suisse est très heureuse de pouvoir prendre connaissance de ⵏⴼⵕⵃ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵙ ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵏⵏⵉ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⵏ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⴷ ⵍⵉⵇⴰⵎⴰ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵅ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ. ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⵜⵓⵙⴰ ⴷ ⵙ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴷ ⵡⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ. ⵜⵏⵏⵉ ⵅⴼ ⵏⵏⴰⵏ ⴰⵇⴰ ⵟⵟⴰⴱⵄ ⵏⵏⵙ ⵉⵏⵙⴰⵏⵉ ⴰⴽⵜⴰⵔ ⵉ ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵜⵍⵍⴰ ⴷ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⵉⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⵎⵎⵜⵜⵉ ⵖⵔ ⴽⵉⵏⵛⴰⵙⴰ ⵜⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⵜⴰⵥⵍⵎⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⵏⵇⵇⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵏⴳⵓ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵢⴰ. ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵉⵄⵙⴽⵔⵉⵢⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵖⵔ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵢⵓⵖⵏ ⵅⴼ ⵍⵃⴹⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵏⴳⵓ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵢⴰ. ⵉⵄⵙⴽⵔⵉⵢⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵍⵓⵣⵏ ⴳ ⵓⵙⵓⵏ ⵏ ⴳⵓⵎⴰ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵉⵥⵍⵎⴹ ⵏ ⴽⵉⴼⵓ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴷⵉⴽⵙ ⵔⵙⵓⵏ ⵙⵙⵍⴰⵎⵜ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⵜⴰⵙⴰⵄⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⵀⵊⴰⵎⵏ ⴷⴰ ⴳⵉⵏ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ, ⴰⵎ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ, ⴰⵎ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵃⴰⵔⴰⴽⴰⵜ 23 ⴷ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵎⵎⵓⵜⵜⵉⵖ ⵖⵔ ⴷⴷⵄⵓⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵎⵎⵓⵜⵜⵉⵏ ⵖⵔ ⵊⵉⵏⵉⴼ, ⵊⵉⵏⵉⴼ ⵏⵏⴰ ⵉⵖⵓⵍⵏ ⵉⴳⴰ ⵍⵇⴱⵍⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵖⵔ ⵙⵉⵙ ⴷⴷⵓⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴼⵓⴽⴽⴰⵏ ⵜⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⴳ ⵓⵎⵎⵊⵎⴰⵄ ⵏⵏⴰ ⴷⵉⴽⵙ ⵍⵅⵓⴱⴰⵔⴰ ⵣⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵔⵓⵙⵢⴰ ⴷ ⵎⵔⵉⴽⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⵜⴰⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉⵜ ⵏ ⵔⵓⵙⵢⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵙⵙⵉⵍⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⴳ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵓⵔ ⵜⵏⵊⵉⵃ. ⴳ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵎⵔⵉⴽⴰⵏ ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵏ ⵊⵉⵏⵉⴼ ⵎⴰⵙ ⵓⵔ ⵜⵓⵎⵏ ⴳ ⵍⵇⵡⴰⵍ ⵏ ⴱⵛⵛⴰⵔ ⵍⴰⵙⴰⴷ, ⴷ ⵜⵏⵏⴰ ⵉⵄⵉⵢⴱⵏ ⵅⴼ ⵔⵓⵙⵢⴰ ⵎⴰⵙ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⵢ ⵍⴰ ⵜⴱⴷⴷⴰ ⴳ ⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⴱⵛⵛⴰⵔ ⵍⴰⵙⴰⴷ, ⵜⴰⵙⴰⵄⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⵄⴰⵇⴱ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵏ ⴱⵛⵛⴰⵔ ⵍⴰⵙⴰⴷ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏⴰⵡⵉ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵣⴳ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ, ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⵍⵎⵉⴽⵙⵉⴽ, ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⵉⵔⵇⴰ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⴼⵔⵓⵏⵙⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⴳ ⵉⵖⵔⵎ ⵏ ⵉⵍⵉⵣⵉ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⴰⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏⵉ ⵎⴰⵃⵎⵓⴷ ⵄⴱⴱⴰⵙ ⴰⴱⵓ ⵎⴰⵣⵉⵏ ⵃⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵎⵛⴰⵡⴰⵕⵏ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ ⵅ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵖⴰ ⵍⵎⵓⴼⴰⵡⴰⴹⴰⵜ ⵊⴰⵔ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙⵏ ⴰⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏⵉ ⴷ ⵓⵢⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍⵉ, ⵅⵓⵚⵚ ⴷⵉⵙⵏ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⵉⵜⵜⵓⵛⴰⵔⵛⵏ ⵊⴰⵔ ⴱⴰⵔⵉⵙ ⴷ ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ ⵜⴰⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏⵉⵜ. ⴷⵉ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ ⵎⵎⵓⵜⵏ 31 ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵓ ⵊⴰⵔⵃⵏ 45 ⵏⵏⵉⴹⵏ ⴳ ⵉⵎⵛⵓⴱⴱⴰⵛ ⴷ ⵜⵉⵎⵏⵖⵉⵡⵉⵏ ⵉⵡⵇⵄⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵎⵙⴱⴹⴰⵏⵜ. 11 ⵣⵉ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷⵉ ⴷⵢⴰⵍⴰ ⵓ ⵊⴰⵔⵃⵏ 26 ⵏⵏⵖⵏⵉ ⴰⵎⵉ ⴷⴷⵓⵇⵇⵣⵏ ⵜⵍⴰⵜⴰ ⵏ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏⴰⵜ ⵄⵎⵎⴰⵏⵜ ⵙ ⴱⵓⵎⴱⴰⵜ. ⵎⴰⵎⵛ ⵡⴽⴽⴷⵏ ⵉⵍⴰ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵙⵜⵜⴰ ⴷⵉ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉⵢⴰ ⴳ ⵡⴰⴷⴷⴰⵢ ⵏ ⴱⴰⵖⴷⴰⴷ ⴷ ⵉⵏⵏⵖⵏⵉ ⴷⵉ ⵍⵍⴰⵟⵉⴼⵉⵢⴰ ⴷ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ. ⴷⵉ ⵍⵎⵉⴽⵙⵉⴽ ⵜⵜⵓⴳⴳ ⵜⵛⵔⵉ ⵣⵉ ⵟⵟⴰⵕⴼ ⵏ ⵉⵙⵔⵎⴰⴷⵏ ⵉⵙⵖⵓⵢⵢⴰⵏ ⵅ ⵓⵣⵔⴼ ⵉ ⵅⴼ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵍⴱⴰⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⵉⵜⵜⵓⵀⵎⵎⴰⵏ ⴰⵄⴷⴰⵔ ⵉ ⵖⴰ ⵜⵜⵓⴳⴳⵏ ⴷⵉ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵏ ⵓⵔⵎⴰⴷ. ⵜⵉⵛⵔⵉ ⵢⴰ ⵜⵙⴱⴱⴱ ⴷⵉ ⴷⴷⵃⴰⵙ ⴳ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵛⵓⴱⴱⴰⵛ ⴷ ⵚⵚⴷⴰⵄ ⵊⴰⵔ ⵉⵏⵏⵉ ⵉⴼⴼⵖⵏ ⵙⵖⵓⵢⵢⴰⵏ ⴷ ⴱⵓⵍⵉⵙⵉⵢⵢⴰ ⵉⵜⵜⵅⵙⵏ ⴰⴷ ⵙⴱⴷⴷⵏ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⵊⴰⵔⵃⵏ ⵣⵉⵙⵏ 15. ⵎⵓⵏⵏ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⴼⴰⵎⵉⵍⵢⴰⵜ ⵏ ⵉⵏⵏⵉ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴰⵙⵏ ⵔⵃⴱⴰⴱ ⴳ ⵓⴽⵜⵓⵢ ⵏ ⵎⵉⵏ ⵉⵊⵔⴰⵏ ⴷⵉ 11 ⵙⵉⴱⵜⴰⵎⴱⵔ ⴳ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵡⴹⵉⵏ ⴱⵓⵔⵊⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣ ⵏ ⵜⵜⵉⵊⴰⵔⴰ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⵜ ⵜⴰⵢⵉⵔⵀⴰⴱⵉⵜ ⵉⵙⵅⴷⵎⵏ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵉⵏ ⵉⴷⴷⵓⵇⵇⵣⵏ ⴷⵉⵙⵏ. ⴰⵜⴰⴼ ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰ ⵉⵃⴹⵔ ⴷⵉⵙ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⴷ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵎⵉⵛⵉⵍ. ⴰ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⴳ ⵜⵎⵎⵓⵜ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵎⵟⵟⵓⵟ, ⵜⵜⵓⵔⵙⵏ ⵙⴱⵄⴰ ⴹⵏⵉⵏ ⵜⵓⵔⵙⵉ ⵏ ⵍⵎⵅⴰⵟⵔⵜ ⴳ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰ ⵉⵊⵔⴰⵏ ⴰⵙⵙⵏⵏⴰⵟ ⵍⴰⵔⴱⵄ ⴳ ⴳⵔⵙⵉⴼ. ⴳ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰ ⴰⴷ ⵜⵊⵔⴰ ⵙ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⵎⵏⵇⵇⴰⵔ ⵏ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⵜⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵉⵏ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵕⴰⵇⵎ 15 ⴳ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵍⵇⴰⵔⴰⵡⵉⵢⴰ ⵚⴰⴽⴰ. ⵉⵎⵜⵜⵓⵔⵙⵏ ⵜⵜⵡⴰⵙⵉⵏ ⵖⵔ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⴳⵔⵙⵉⴼ, ⴷ ⵜⵎⵟⵟⵓⵟ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⵜⵜⵡⴰⵙⵉ ⵖⵔ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵜⵜⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⴰⴷ. ⴰ ⵏⴷⴷⵓ ⴷⵖⵉ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴳ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎⴰ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵙ ⵔⵔⵉⵢⴰⵙⴰ ⵏ ⵓⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ. ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⵡⵓⵣⴰⵔⴰ ⵅⴼ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ, ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵔⵙ ⵓⴼⵓⵙ ⵅⴼ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⴰⵙⵉⵎ. ⴰ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⵙⵙⴰ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵃⴹⴰ ⵏ ⵍⵎⵉⵍⴽⵉⵢⴰ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ, ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵏⵏⵓⴼ ⵏ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰ ⵏ ⵜⵓⵛⵛⵔⴽⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵜⵜⵚⴼⵉⵢⴰ ⵏⵏⵙ ⵅⴼ ⵙⵉⵏ ⵍⴼⵓⵚⵓⵍ ⴷ ⵢⵓⵜ ⵙⵏⵙⵏ. وهو يهدف بشكل أساسي هذا المشروع إلى تحسين نظام براءات الاختراع عبر تبني مسطرة وطنية جديدة لمنح براءات الاختراع. الحكومة حريصة جدا على الوفاء بالالتزامات المرتبطة بهذا البرنامج، بعد أن تم اعتماد المغرب كنموذج على المستوى العالمي ضمن الدول المستفيدة من برامج صندوق تحدي الألفية، على مستوى إنجاز المشاريع، على مستوى تتبعها، على مستوى ضمان أثرها. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵔⵙⵓⵎ ⵏ ⵓⵄⴷⴷⵍ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵉⵜⵜⵓⴽⵍⵍⴼⵏ ⵙ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ ⵣⵉ ⵍⴱⴰⵜⵜ ⵍⴰⵔⴹⵉ ⵖⵔ ⵕⵕⴰⵇⵎⵉ ⵉⵜⵜⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⵙ ⵍⵉⵍⵜⵉⵣⴰⵎⴰⵜ ⵜⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵡⴰⴼⵇ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵅⴼ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵏ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵎⵓⵡⴰⴼⴰⵇⴰ ⵅⴼ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵍⴰⵙⴰⵙⵉ ⵏ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵄⵔⴰⴱⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵃⵎⵉⵢⴰⵜ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⵉⵢⴰ. اعتماد هذا المخطط وتتبع عملية تنزيله، وهذا الأمر سيقتضي عدد من الخطوات على المستوى التواصلي، على المستوى القانوني، مراجعة قانون الاتصال السمعي البصري، على المستوى يعني التصنيع. متكامل للمحميات الطبيعية، يرتكز على يعني عدد من المعايير، من بينها التراث التقليدي المميز لإقليم ما، السمات البيئية، الاقتصادية. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵅⴼ ⵜⵜⴰⵄⵢⵉⵏⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵏⴰⵚⵉⴱ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ. ⴷ ⵉⴷⴷⵖ ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵡⴰⵙⵙⴰ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ ⴷ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ, ⵉⵖⵔⴰ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵢⴰⵏ ⵍⵄⴰⵔⴹ ⵅⴼ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴷ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵓⵣⵔⵓⵢ ⵏⵏⵙ, ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴰ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵜⵙⵙⵏⵊⵃ. ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴳ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎⴰ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵓⵙⴼⴰⵍⵍ ⵏ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⵖⵎⵙⴰ ⴷ ⵓⵙⵉⵙⵙⵏ ⵙ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵏ ⵍⵎⵔⵙⵓⵎ ⵓⵊⴷⵉⴷ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵎⴰⵔⵛⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵏⵖⴷ ⵚⵚⴰⴼⴰⵇⴰⵜ ⵍⵄⵓⵎⵓⵎⵉⵢⴰ ⴳ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴳ ⴷⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎ 56 ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴹⵏⵉⵏ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜⵜ ⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰⵜ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵙⵜⴼⴰⵢⴷⵏ ⵣⴳ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵓⵙⵔⵙⵓ ⵏ ⴰⵎⵏⵣⴰⵖ ⵉⵣⴷⴷⵉⴳⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⵎⴰⵔⵛⵉⵢⴰⵜ ⴷ ⵚⵚⴼⴰ ⴷ ⵍⵊⵓⴷⴰ ⴳ ⵜⵎⵙⵖⵉⵡⵜ ⵏ ⵍⵇⵡⴰⵎ ⴷ ⵉⵙⴽⴽⵉⵍⵏ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⴷ ⵓⵃⴰⵡⵍ ⵅⴼ ⵍⵎⵉⵣⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵎⵉⵣⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ. ⵅⴼ ⵛⵛⴰⵏ ⵏ ⵍⵇⵔⴰⵢⵜ, ⵜⵄⵍⵎ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵎⴰⵙ ⵓⵔ ⵜⵜⵓⵙⵙⵓⴼⵖ ⴰⴳⴷ ⵉⵛⵜ ⵍⵎⵓⴷⴰⴽⴽⵉⵔⴰ ⵣⴳ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⵍⵎⴰⵡⴰⴷⴷ ⵍⵄⵉⵍⵎⵉⵢⴰ ⴳ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⴰⵜⴰⵏⴰⵡⵉ ⴰⵜⴰⵀⵉⵍⵉ ⴷⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵇⵔⴰ ⵙ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⴼⵕⴰⵏⵙⵉⵙⵜ, ⴳ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵎⴰⵙ ⴰⵏⵖⵎⵉⵙ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵓⵔⵉⵏ ⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵜⴼⵉⴼⵖⵉⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵊⴰⵔⴰⵢⴷ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵓⵔ ⵉⵚⵃⵉ, ⵅⴰⵙ ⵉⵃⵍⵍⴰⵍ. ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴳ ⵜⵖⵎⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ, ⴰ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵜⵉⴼⵍⵜ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍⵍ ⴳ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⵍⴰⴷⴰⵔⵉⵙⴰ ⴳ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵍⵇⴰⵔⴰⵡⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵃⵊⵊⴰⵎⴰ ⵉⵜⵜⴼⵓⵔⵏ ⵉ ⵜⵉⴼⵍⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴽⵜⵛⵓⵎ ⵖⵔ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⴷ ⵓⵙⴼⴰⵍⵍ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ 2013-2014. ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰⵢ ⵙⴳⵓⵏⴼⴰⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕ ⴷ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ, ⵙⴰⵔⴰⵏ, ⵣⵔⵉⵏ ⵍⵓⵇⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⴷⵖⵉ ⵃⴱⵍⵏ ⵜⵉⵖⵔⵉ ⴷ ⵜⵉⴷⴷⵓⴽⵍⴰ ⵉⴷⴰⵎⵏ ⴰⴳⴷ ⵉⴷⵍⵉⵙⵏ ⴷ ⵍⴽⵏⴰⵏⵛ ⴷ ⵉⵍⵎⵎⵓⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⴰⵎⵥⵏ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵍⴰⵇⵙⴰⵎ. ⴰ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⵣⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ. ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰⵢ ⵜⵛⵎⵎⵍ ⵍⵄⵓⵟⵍⴰ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ, ⵄⴰⵢⴷⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵜⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵉⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵖⵔ ⵜⵉⵖⵔⵉ ⵏⵏⵙⵏ. ⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓ ⴳ ⵍⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵉⵅⵓⵍⴼ ⵖⵔ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴰⵛⴽⵓ ⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵎⵢⵓⵙⵙⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵎⵉ ⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⵅⴼ ⵜⴰⵖⵣⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. أنا فرحان دابا حيت تنلتحق المدرسة ديالتي، وتنتمنى نجتهد باش نكون طبيبة. الأول ديالي في دخول المدرسة، شفنا أستاذنا وتلاقيت مع صحابي جداد، عاد دخلوا جداد. لتحفيز التلاميذ ومحاربة الهدر. ⴰⵜⴰⴼ ⴰ ⵏⵛⵊⵊⵄ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵅⴼ ⵜⵖⵓⵔⵉ, ⵏⵏⵉⵢⴰⴱⴰ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵍⴰ ⵜⵜⴳⴳⵉⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵙⵏ. ⴳ ⵉⵜⵙⵏⵜ ⵜⵉⴽⴽⴰⵍ ⵍⴰ ⵏⵙⵙⵓⵜⵓⵔ ⴳ ⵍⵡⴰⵍⵉ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⴷⴷⵓⵏ ⵖⵓⵔⵏⵅ ⴰⵃⵎⴰ ⴰ ⵏⵜⵜⵔ ⵣⵉⴳⵙⵏ ⴰⴷ ⴰⴷⵊⵏ ⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⵇⵔⴰⵏ. لاستدعاء الآباء ومحاولة إقناعهم. ⵜⵉⵏⵎⵍ ⵏ ⵍⴰⴷⴰⵔⵉⵙⴰ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵜⴰⵎⵏⵣⵓⵜ ⴳ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⵍⵃⵊⴰⵎⴰ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵓⵙⵓⵏ ⵏ ⵜⵉⴼⵍⵜ, ⵜⵙⵜⵇⴱⵍ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 220 ⵏ ⵓⵏⵍⵎⴰⴷ, ⵣⵉⴳⵙⵏ 118 ⵏ ⵜⵏⵍⵎⴰⴷⵜ. ⵜⴰⵙⵏⵜⵓⵜ ⵍⴰ ⵜⴳⴳ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵛⵎⵎⵍⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵜⴰⵖⵓⵔⵉ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵉⵥⵉⵍⵏ. تجندت الأطر الإدارية والتربوية ليكون موسما ⴽⵓⵍ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⴱⴷⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵙⵓⵊⴷⵏ ⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉ ⴳ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵉⵥⵉⵍⵏ, ⴰⵎ ⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵍⵅⵉⵟⴰⴱ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵔⵙ ⴳ ⵍⵎⵏⴹⵓⵎⴰ ⵏ ⵓⵙⵍⵎⴷ. ⵀⴰⴷ ⴳ ⵢⵓⵏ ⵎⴰⵣⴰⵍⵜ ⴳ ⵓⵙⵓⵏ ⵏⵙⵜⴰⵛⴰⵕ ⴰⴽⴷ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰⵜ ⵍⵎⴰⵃⴰⵍⵍⵉⵢⴰ ⴷ ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵛⵛⴽⵛⵎ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵢⵉⵡⴹⵏ ⵅⴼ ⵍⵇⵔⴰⵢⴰ ⵖⵔ ⵜⵖⵓⵔⵉ. الأطفال سن التمدرس. ⵜⴰⵖⵓⵔⵉ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵉⵍⴰⵣⵎ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵎⵓⵛ ⵜⵖⴹⴼⵜ, ⵜⵓⵇⵇⵎⴰ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⵙ ⴽⵓⵍ ⵍⵇⵡⴰⵎ ⵜⵜⵃⴷⴰⵊⴰⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ, ⴰⵜⴰⴼ ⵏⴱⴷⴷ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵓⴼⵓⵖ ⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵙⴳ ⵍⵇⵔⴰⵢⴰ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵜⴰⵎⵏⵣⵓⵜ, ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⴰⵡⴷ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵙⴳ ⵓⵎⵓⵔ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴰⵎ ⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ. ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴳ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵖⵔⵉ, ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⴳ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⵍⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ 2013-2014, ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ. ⴰⴽⵛⵛⵓⵎ ⴰⴷ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵎⵓⵛⵏ ⵡⵓⵇⵔⴰⴱⵏ ⵉ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵉⵏⵉ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵏⵛⵊⵊⵄ ⵅⴼ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴷ ⵓⵎⵏⵣⴰⵖ ⵅⴼ ⵏⵏⵊⴰⵃ ⴷ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴳ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⴰⵎⵣⵣⴰⵍ, ⵢⴰⵙⵉⵏ ⵙⵙⵎⵍⴰⵍⵉ. ⴰⵎⵣⵉⵣⵍ ⵏ ⵜⴱⴹⵉⵜ ⵏ ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵍⵎⵓⵣⵉⵟ ⴷ ⵍⴽⵜⵓⴱ ⵏⵙⵏⵜ ⵏⵉⵖ ⴷ ⵉⴷⵍⵉⵙⵏ ⵜⵙⵙⵏⵜⵉ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⴰⴷ ⵏ ⵏⴰⴱⵓⵍⵙ ⵖ ⵜⵖⴰⵣⵓⵜ. ⵉⴳⴰ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⵏⵜⵉ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵖ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏ ⵍⵉⵄⴷⴰⴷⵉ, ⵖⴰⵢⴰⵏⵏ ⵏⵉⵜ ⴰⴼ ⵖⵉⴷ ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵎⵙⵜⴳⴳⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⴰⴽⴰⴷⵉⵎⵉⵜ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵙⵓⵙ ⵎⴰⵙⵙⵜ ⴷⵔⴰ, ⵢⴰⵜ ⵖ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏⴳⵔ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵖ ⵓⴹⴼⵓⵕ ⵏ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ ⴰⵏⵎⵍⴰⵏ ⵏ 2013. ومتميز، ونتمنى إن شاء الله يسير لنا النجاح والتوفيق في المهام في السنة الدراسية 2013-2014. التوزيع المحافظ ⵜⵍⵍⴰ ⵖ إطار المبادرة الملكية المليون محفظة. العدد المستفيدين جميع التلاميذ الثانوية الإعدادية اللي كاينين تقريبا 233 تلميذ. المهم تقريبا نص نص، 50% كانت إناث، 50% كانت ذكور. ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⴰⴷ ⵖ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜ ⴰⵙⵡⵉⵔ ⵉⵙⴼⴰⵍ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴷ ⵓⵙⵉⵡⵙ, ⵖⴰⵢⴰⵏⵏ ⴰⴼ ⴼⵍⵍⴰⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⴰⴷ ⴷ ⵎⴳⵔⵏ ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵖⵓⴷⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵙⵙ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵎⴰ ⵏⵙⵙⵏⵜⵉ ⴷⴷⵓⵅⵓⵍ ⵍⵎⴰⴷⵔⴰⵙⵉ, ⴰⵔ ⵓⴽⴰⵏ ⵏⵜⵜⵛⴽⴰⵔ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⴰⵖ ⴼⴽⴰⵏ ⵍⴽⵜⵓⴱ ⴰⴷ, ⵎⴰⵙ ⵜⵏ ⵏⵛⴽⵔ, ⴰⵔ ⵓⴽⴰⵏ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵜⵜⴰⵡⴼⵉⵇ ⵉ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄ. ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵎⴰ ⵏⵙⵙⵏⵜⵉ ⵍⵇⵉⵙⵎ 7, ⵜⴰⵏⵏ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⴰⵖ ⴼⴽⴰⵏ ⵍⵎⵃⴰⴼⵉⴹ ⴷ ⵍⴰⴷⴰⵡⴰⵜ, ⵓⴽⴰⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⴼⵍⵍⴰⵜⵏⵖ ⴰⴷ ⵏⵃⵔⵛ. ⵍⵍⵉⵖ ⵜⵙⵙⵏⵜⵉ ⵜⵖⵔⵉ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵉⵙⵡⵉⵔⵏ ⵉⵎⵊⴰⵀⴷⵉⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ, ⴰⵙ ⴰⴽⴽⵯ ⴱⴷⴰⵏⵜ ⵜⵓⴳⴳⴰⵙ ⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴷ ⵜⵖⵏⵏⴰⵏⵜ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵜ ⴰⴷ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵏ ⵜⴱⴹⵉⵜ ⵏ ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵍⵎⵓⵣⵉⵟ ⴷ ⵍⴽⵜⵓⴱ ⵏⵙⵏ, ⵜⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⴳⵔⵏ ⵉⵡⵜⵜⴰⵙⵏ ⵏ ⵓⵙⴷⵓⵙ ⴷ ⵓⵙⵙⵔⵛⵓ ⵏ ⵡⴰⴼⵓⵍⴽⵉ ⵖ ⵓⵏⴰⵎⵓⵏ ⴷ ⵓⵙⵉⵡⵙ ⵉ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵜⵡⵊⵉⵡⵉⵏ ⵏⵙⵏ ⵖ ⵓⵙⵉⴼⵙⵓⵙ ⵏ ⵜⴰⵥⴰⵢⵜ ⵏ ⵓⵙⵉⴷⴼ ⵏ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵙⵏ ⵙ ⵜⵉⵏⵎⵍ. ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵉⵙⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⵊⴰⵊ ⴷ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ, ⵍⵎⴷⴰⵔⵙ, ⵍⴰ ⵊⵕⵕⵓⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵊⵔⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵍⵉⵊⵕⴰⵎ ⴷ ⵜⵜⵄⴷⴷⵓ ⵅⴼ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕ. ⵅⴰⵙ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵏ 2013 ⵜⵊⵕⴰ 2000 ⵏ ⵍⵊⴰⵔⵉⵎⴰ ⵉⵏⴳⵔ ⴰⵃⵡⴰⵚ ⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⴳ ⵍⵎⵓⵅⴷⴷⵉⵔⴰⵜ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⴷ ⵜⵜⵄⴷⴷⵓ ⵅⴼ ⵍⵄⵕⴹ ⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵏⵖⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ, ⵜⵉⵜⵉ ⵙ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⴰⵎⵍⵍⴰⵍ ⴷ ⵜⵓⴽⴽⵕⴹⴰ ⴷ ⵍⵊⵕⴰⵢⵎ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⴳ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴱⵍⴰ ⵜⵉⴳⴳⵯⴷⵜ, ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⵏ ⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏ ⵍⴰⵎⵏ ⵍⵎⴰⴷⵔⴰⵙⵉ ⵉⵜⵜⵓⵅⵚⵚⴰⵏ ⴳ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵊⴰⵊ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⴷ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ, ⵙ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵃⴹⵓⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴰⴳⵏⵙⵓ ⴷ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ. ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴳ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕ, ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⵣⴳ ⵎⵉ ⴷ ⵏⵉⵡⵢ ⵍⴱⵓⵕⵟⵔⵉ ⵅⴼ ⵢⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵎⵃⴹⴰⵕⵜ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵛⴰ ⴳ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏⵏⵙ, ⵏⵉⵖⵏ ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵉ ⵜⵖⵔⵉ ⵜⵙⵙⵓⵔⴼ ⴰⵙⵅⵚⵚ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵖⵓⵔⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⵜⴽⵎⵎⵍ ⵜⵉⵖⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵜⵉⵡⴹ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵖⵔ ⵍⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ. ⵜⵣⵎⵎⴻⵎ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵜⵉⵏⵎⵍ, ⵜⵔⵛⵎ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵓⵛⵎⵎⵍ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵜⴰⵏⴰⴼⵍⵍⴰⵜ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⴽⴰⵡⵜⴰⵔ ⴰⵣⵉⵔⴰⵔ, ⵄⵉⵚⴰⵎ ⴱⵓⵜⵎⵉⵔ. ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⴰ ⴷⵉ ⵜⵣⴷⴷⵖ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵍⵄⵓⵜⵎⴰⵏⵉ, ⵡⴰⵃⴷⵙ ⵙ ⵜⴽⴰⵕⵕⵓⵙⵜ ⵏⵏⵙ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵙ ⵜⵜⴰⵏⴰⵡⵉⵢⴰ ⴷⵉ ⵜⵇⵇⴰⵔ. ⵜⴰⵃⵏⵊⵉⵔⵜ ⴰ ⵜⴰⵏⵄⴷⴰⴱⵜ ⵜⵜⵡⴰⵔⵓ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1994 ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ, ⵜⵏⵊⵃ ⵙ ⵍⵎⵓⵄⴷⴷⴰⵍ ⵏ 12 ⴷ ⵓⵣⵢⵏ ⴷⵉ ⵓⵍⴰ ⴱⴰⴽ, ⵎⵉⵏ ⵜⵜ ⵉⵊⵊⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⴰⵔ ⵍⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ ⴷⵉ ⵜⵣⵎⵎⴻⵎ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴷ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ ⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖⴰⵔ ⵃⴰⵢⴰⵜ, ⵎⴰⵛⴰ ⵜⵊⵊⴰ ⵜⵜ ⵍⵉⵔⴰⴷⴰ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵜⵎⵅⵙⴰ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵜⵊⵊ ⵉⵜⵜ ⴷ ⵜⴰⵎⵇⵓⴷⴷⴰ ⵏⵏⵉ ⵖⴰ ⵜⵄⴷⵓ ⵔⴱⵄⴰ ⵣⴳ ⵉⵇⵔⵉⵏⵏ ⵏⵏⵙ ⵉ ⴽⵉⵙ ⵉⵇⵇⴰⵔⵏ. ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴽⵎⵎⵍⵖ ⴷⴷⵉⵔⴰⵙⴰ ⵉⵏⵓ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵉⵄⴰⵇⴰ ⵎⴰ ⵎⵀⵜⵎⵎⴰ ⵛ, ⴼⵀⵎⵜ? ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵄⴰⵇⵉⵏ ⵇⴰ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵣⴰⵢⵉ, ⵇⴰ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵣⴰⵢⵉ, ⴼⵀⵎⵜ? ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵍⵉⵄⴰⵇⴰ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵣⴰⵢⵉ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴽⵎⵎⵍⵏ ⵜⴰⵖⵓⵔⵉ ⵏⵙⵏ. ⵜⵜⴰⵏⴰⵡⵉⵢⴰ ⵏ ⵃⵎⵎⴰⵏ ⵍⴼⵟⵡⴰⴽⵉ ⵜⵜⴰⵀⵉⵍⵉⵢⴰ ⵎⴰⵏⵉ ⵜⴹⴼⴼⴰⵕ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵍⵄⵓⵜⵎⴰⵏⵉ ⵜⴰⵖⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ, ⵜⵔⵓⵃ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵙ ⵓⵎⵓⵟⵓⵕ ⵏ ⵉⵏⵄⴷⴰⴱ ⵉ ⴷⴰⵙ ⵉⵎⵎⵓⵛⵏ, ⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵣⵎⵎⴻⵎ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ, ⵣⵉ ⵡⵢⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹ ⴰⴷ ⵜⵉⵙⵉ ⵍⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ ⵏⵏⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⵉⵎⵖⴰⵔ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵔⴰⵊⴰ ⵣⵉ ⵎⵍⵎⵉ, ⵓ ⵜⵎⵃⵃⵏ ⵅⴰⵙ ⵅⵉⵔ ⵕⴱⴱⵉ. ⵏⵛⵛ ⵙⵙⵖⵔⵖ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⵓⴷⴷⴰ ⵏ ⵄⴰⵎⴰⵢⵏ. ⵓ ⵍⴰⵃⴹⵖ ⵢⴰⵄⵏⵉ بالرغم من الحالة الخاصة ⵏⵏⵙ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵄⴰⵏⵉ ⵣⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵉⵄⴰⵇⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⴷⵉ ⵍⵡⵙⵟ ⵏ ⵍⵇⵉⵙⵎ ⵡⴰⵔ ⵜⵍⴰⵃⵉⴹⴷ ⴱⵓ ⵛⴰ ⵏ ⵍⴼⵔⵇ ⵊⴰⵔ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵊⴰⵔ ⵜⵜⵍⴰⵎⴷ ⵏⵏⴹⵏⵉ. ⵜⵙⵜⴰⵟⴰⵄ ⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵛⵛⴽⵍ, ⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ لحد كبير أنها تتغلب ⵅ ⵍⵉⵄⴰⵇⴰ ⵏⵏⵙ, ⵜⵙⵜⴰⵟⴰⵄ ⴰⴷ ⵜⵏⴷⴰⵎⵊ ⴰⴽ ⵜⵜⵍⴰⵎⴷ. التلميذة حياة تلميذة مجدة مكافحة، ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⵍⵇⵓⴷⵡⴰ ⵉ ⵟⵟⴰⵍⵉⴱⴰⵜ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉ ⵖⴰⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵉⵄⴰⵇⴰ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵖⴰⵔⵙ ⵍⵉⵄⴰⵇⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⵜⵜⵡⴰⵍⴰ ⵜⵜ ⴰⵎ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⴰⵎ ⵏⵜⵜⴰⵜ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴱⵍⴰⵅⵉⵔ ⵍⵉⵄⴰⵇⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵓⵊⵉ ⵖⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ جسديا، وإنما ⴷⵉⵏ ⵃⵜⵜⴰ ⵍⵉⵄⴰⵇⴰ ⴷⵉ ⵍⴰⵅⵍⴰⵇ, ⴷⵉ ⵍⵄⵇⵍ. ⵙ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵎⵙⵔⵎⴰⴷⵏ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵜⵜ ⵉⵙⵙⵖⴰⵔⵏ ⴷ ⵜⴱⵃⴹⴰⵔⵉⵏ ⵜⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵜⵜⴰⵔⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵔⵅⵔⵓⵇ ⵏⵏⵙ, ⵉ ⴷ ⴰⵙ ⵉⵜⵉⵛⵛⵏ ⴼⵓⵙ, ⵓ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵉⵊⵊⵏ ⵓⵅⵣⴰⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⵓⵔⵎⵎⵓⴷ ⵏ ⵜⵣⴰⵢ 16 ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ. ⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵍⵄⵓⵜⵎⴰⵏⵉ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵏ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ, ⴰⴷ ⵜⵄⴰⵔⵏ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ ⵖⴰⵔ ⵣⵣⴰⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹ ⵖⴰⵔ ⵜⵡⴰⵔⵊⴰ ⴷ ⵓⵙⵉⵜⵎ ⵏⵏⵙ. ⵉⵍⴰ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴰⴽ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵣⵎⵎⵎ ⵍⵖⵓⵔⴼⵜ ⵏ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⴷ ⴷⴷⵔⵉⵡⵛ ⴰⵙⵙⵔⵏ ⵜⴰⵏⵉⵍⴰ ⴳ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵜⴰⵏ ⵍⵖⵍⵍⴰⵜ ⵉⵇⴱⵓⵔⵏ, ⵙ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵓⵚⵏⴰⵢⵄⵉ ⴷ ⵍⵎⵓⴷⵉⵔⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵚⵚⵏⴰⵢⵄ ⵜⵉⵇⴷⵉⵎⵉⵏ, ⴳ ⵎⵉ ⵎⵓⵏⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵚⵏⴰⵢⵄⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⵃⵔⴰⵢⴼⵉⵢⵏ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⴷ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ. ⴳ ⵜⵢⵉⵔⴰ ⵜⵜⵎⵓⵛⵉⵏⵜ ⴰⵙⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ. ⴰ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⴽⴰⵡⵜⵔ ⴰⵣⵔⴰⵔ, ⵄⵉⵚⴰⵎ ⴱⵓⵜⵎⵉⵔ. ⵙⴰⴷⵓ ⵢⵉⵙⵎ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵓⴼⵓⵙ ⵜⴰⵥⵓⵕⵉ ⴷⵉ ⵜⵡⵉⵏⴰ ⵎⴰⵢⵏⵓⵔ, ⵜⴱⴷⴰ ⵜⵖⵓⵔⴼⵜ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵓⴼⵓⵙ ⴷⵉ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⵙ ⵓⵛⵔⴰⵛ ⴰⴽ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵚⵏⴰⵢⵄⵉ ⴷ ⵜⵙⵏⵜⵓ ⵜⴰⵏⵊⵉⵜ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵓⴼⵓⵙ, ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵙⵛⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵜⵜⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵚⵚⵏⴰⵢⵄ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵎⵛⵃⴰⵔ ⵓⵢⴰ. ⴰⵔⵎⴰⵙ ⴰ ⵙⵙⵉⴷⴰⵏ 10 ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ, ⴰⵎⵙⵛⴰⵏ ⵏⵜⵜⴰ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵚⵏⴰⵢⵄⵉⵢⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵣⴳ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵎⵙⴱⴹⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵍⵎⴰⵄⵕⵉⴹ ⴷⴰⵢⵙ 70 ⵏ ⴰⵔⵡⵉⵇⴰ, ⴷ ⴰⵔⵡⵉⵇⴰ ⵓⵙⵉⵏ ⴷ ⵣⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵍⵎⴰⵏⴰⵟⵉⵇ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵅⴰⵚⵚⴰ ⵍⵎⴰⵏⴰⵟⵉⵇ ⵏ ⵍⵊⴰⵏⵓⴱ, ⵉⵚⵃⵕⴰⵡⵉⵢⵏ ⵓⵙⵉⵏ ⴷ ⴷⴰ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ. ⴽⴰⴷⴰⵍⵉⴽ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵊⵊⵏ chapiteau, ⴷⴰⵢⵙ 1200 ⵎⵉⵜⵔ ⵎⵓⵕⴰⴱⴱⴰⵄ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵉⵛⴰⵔⵛⵏ ⵅⴰⵕⴱⴱⵉ ⵏ ⵉⵚⵏⴰⵢⵄⵉⵢⵏ ⴷⴳ ⵉⵢⵔⴰⵏ ⵎⵙⴱⴹⴰⵏ ⵣⵉ ⵚⵚⵏⴰⵢⵄ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵎⵛⵃⴰⵔ ⵓⵢⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵜⵜⵛⵜⵛⴰⵏ ⴱⵍⵍⵉ ⵜⵉⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵓⵎⵙⵛⴰⵏ ⴰ ⴷⴳ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵣⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⵏ 9, ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵜⵉⵔⵉ ⵓⴷⵡⴰⵔ ⵖⴰⵔ ⵜⵉⵖⵔⵉ, ⴷ ⵓⴷⵡⴰⵔ ⵄⴰⵡⴷ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵉⵊⵊⵏ ⵏ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵉⴷⴷⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵜⵣⴷⵉⵅⵜ ⵏⵙⵏ, ⵎⵉⵏ ⵉⵊⵊⵉⵏ ⵡⴰⵔ ⵉⵜⵉⵔⵉ ⴱⵓ ⵅⴰⵕⴱⴱⵉ ⵏ ⵔⴱⵉⵄ, ⴷ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉⵜⵜⵔⴰⵃⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⵔⵎⴰⵙ ⴰ ⴷⵔⵓⵙⵏ. ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵇⵡⴰ ⴷⵉ ⵛⵀⴰⵕ, ⵔⴼⵔⵓⵙ ⵜⵜⵏⵇⵉⵙⵏ, ⴼⵀⵎⵜ? ⵉⵏⵏⴰ ⵡⴰⴷⵉ ⴷⵉ ⵛⵀⴰⵕ ⵏ 7, ⵎⴰⵄⴰ ⴷⵉ ⵛⵀⴰⵕ ⵏ 7 ⵢⵉⵔⵉ ⵇⴰ ⵔⵅⵉⵔ ⵎⵓⵊⵓⴷ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵇⴰ ⵡⴰⵔ ⴷ, ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴹⵄⵉⴼⵏ, ⵚⵃⴰⴱ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⵡⴰⵃⴷⵏ, ⵉⵜⵜⵏⵇⵙ ⵛⵡⴰⵢⵜ ⵔⵃⴷⴷ, ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵛⵀⴰⵕ ⵏ 7. فايت لينا شاركنا العام اللي فات، وهاد العام جينا شاركنا. ⵜⵓⵖⴰ ⵏⵛⴰⵔⵛ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⵄⴷⵓⵏ, ⵓ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵏⵛⴰⵔⵛ. ⴰⵔⵎⴰⵙ ⴷ ⴰⵚⴱⵃⴰⵏ, ⵖⵉⵔ ⵏⵜⵜⴰ ⵔⵡⵇⵜ ⴷⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⴰ ⵎⴰⵛⵉ ⴷ ⵔⵡⵇⵜ ⵏ ⵔⴱⵉⵄ. ⴰⵎⵙⵛⴰⵏ ⵏ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⵉⵜⵉⵔⵉ ⵎⵍⵉⵃ ⵎⴰⵏⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵜⵉⵔⵉ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵉ ⵉⵣⴷⴷⵖⵏ ⴷⵉ ⴱⴰⵕⵕⴰ. كيتميز ملي كيكون الناس البراني، كيكون فيه الرواج. ⵍⵎⴰⵄⵕⵉⴹ ⵣⵄⵎⴰ ⵉⵚⴱⵃ ⴰⵟⵟⴰⵙ, ⵉⵜⵉⵔⵉ ⴷⴰ ⴷⵉ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ, ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ ⵢⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵜ ⵎⵓⵀⵉⵎⵎⴰ ⵛⵉ ⴰⵟⵟⴰⵙ, ⵔⵅⵅⵓ ⵏⴼⴰⵕⵃ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵣⵉ ⵍⵎⴰⵄⵕⵉⴹ ⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵔⵃⵡⴰⵢⵊ ⵏⵥⵕⵉ ⵜⵏ ⵜⴰⵇⵍⵉⴷⵉⵢⵉⵏ ⵜⵓⵖⴰ ⵡⴰⵔ ⵜⵏ ⵏⵙⵙⵉⵏ ⵛⴰ. ⵖⴰⵔ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵓⵎⵙⵛⴰⵏ ⴰ ⵎⵎⵓⵛⵏⵜ ⵅⴰⵕⴱⴱⵉ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ ⴷ ⵛⵛⴰⵡⴰⵀⵉⴷ ⵏ ⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵣⵉ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵅⴰⵕⴱⴱⵉ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴷⴳ ⵉⵢⵔⴰⵏ ⵏ ⵚⵚⵏⴰⵢⵄ ⵓⴼⵓⵙ ⵣⵉ ⵜⵏⴷⴰⵎ ⵏ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⴷ ⴷⴷⵔⵉⵡⵛ, ⴷ ⵅⴰⵕⴱⴱⵉ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵉⵙⵡⵉⵣⴰⵏ ⴷⵉ ⵓⵏⵊⴰⵃ ⵏ ⵓⵔⵎⴰⵙ ⴰ ⵣⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵛⴰⵔⵛⵏ ⵣⴳ ⵉⵚⵏⴰⵢⵄⵉⵢⵏ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵓⴼⵓⵙ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵣⴳ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵎⵙⴱⴹⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⴰ ⴽⵓⵏ ⵏⴰⵊⵊ ⴷ ⵜⵡⵍⴰⴼⵉⵏ ⵏ ⵜⵉⵏⴳⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ, ⵏⴷⵏⵉ ⵅⴼ ⵍⴼⵉⵛⵟⴰ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵊⴰⵣ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⵙ ⵓⵢⴰⴷ, ⵉⵎⵏⵏⴰⵢⵏ ⵏⵏⵅ ⵉⵥⵉⵍⵏ, ⴰ ⵏⵉⵡⴹ ⵜⵉⵏⴳⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⴰⴷ. ⴰⵔ ⴽⵓⵏ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵖⵔ ⵛⴰ ⵍⵡⵇⵜ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ ⵜⴷⴷⴰⵎ ⴰⴷ ⵜⴰⴼⵎ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⴷ ⵣⵣⵓⵀⵕⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ. ⵏⵓⵊⵊⴰ ⴽⵓⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ ⴰⵍ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵙ ⵕⴱⴱⵉ. ⴰⵣⵓⵍ ⵉⵥⵉⵍⵏ. ⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵎⵍⵉⵏ ⴰⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵏ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵏⵙⵏ ⵉ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ. ⴰⵏⴰⵥⵓⵕ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵟⴰⵕⵀⵓⵛⵉ ⵉⵙⵜⵉ ⵙⵙⵉⵔⴰⵎⵉⴽ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵉⵜⵜⵀⵢⵢⴰ ⴽⵔⴰ ⵉⵥⵉⵍⵏ. ⵜⵜⵓⴹⵉⴼ ⵏ ⵜⵉⴼⵉⵏⴰⵖ ⴽⴰⴷⴰⵍⵉⴽ, ⵜⵙⵎⵎⴰ ⵍⴰⴷⵉⵏⴰ ⵖⴰⵢⴰ ⴷ ⵛⵛⵖⵍ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⵜⵅⴷⵎ ⴳ ⴱⴰⵄⴹ les tableaux. ⴷⵉⵡⵏ ⵏⵎⵓⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵏⵙⴰⵔⴰ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⴷ. وضعية الأمازيغية في التعليم، شنو هي المكتسبات والمعيقات؟ وشنو هي البدائل المطروحة حاليا؟ هذه الأسئلة غادي نتناولوها في برنامج شؤون أمازيغية مع الأستاذ جمال خلاف، مدير مركزي سابق بوزارة التربية الوطنية. كونوا في الموعد. ⵢⵓⵡⵉ ⴷ ⵅⴼ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉ, ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴰⵏⵙⵍⵎ, ⴰⴷ ⵉⵙⵖⵓⵢ ⵡⴰⵜⵉ ⵉⴼⵔⴰⵏⵙⵉⵢⵏ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⵅ ⴰⴷ ⵏⴹⵕ ⵅⴼ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵓⵔ ⵉⴽⵛⵎⵏ ⵖⵔ ⵜⵖⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⴼⵉⵍⵉⴱ. ⵎⴽ ⵜⴷⴷⵉⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖⴷ ⵛⴰ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵣⴳ ⵓⵇⵎⵓ ⵏⵏⴽ ⵎⴰ ⵖⴰ ⵢⵊⵕⵓⵏ ⴷⴰⵀⴰ. ⵍⵎⵔⵃⵓⵎ ⵡⴰⵍⵍⵉ ⵜⵉⵍⵉ